Aqina Kimberly, te kyajlaj wab'q'iya ex nchin najana twi' tnam Los Encinos, ex nchin xnaq'tzana toj tkab'in kol. Toj nkojb'ila, ma tz'ok nka'yinxi'ya yajb'il n-ok b'inchan kyi'j k'wal. Ate' junjun mamb'aj nxi kykawin kyk'wal toj junxitl tten. Ate' junjun mamb'aj mixti' nchi kub' ten yolil kyuk'il kyk'wal, mixti' nchi kub' kyb'i'n kyk'wal. At maj, mixti' nxi kyq'o'n tzalajsb'il kye. Ja'la aju ntxuya nb'et toj jun chemb'il kye mamb'aj, jatumel ma tzaj q'o'n xnaq'tzb'il ti'j ttxolil b'a'n ch'iysb'il. Chjonte tu'n onb'il te Kawb'il Tnam te Suecia, toj ttxolil aq'untl te UNICEF, tuk'il k'loj xjal Fundación Sobrevivientes, nqo aq'unana ti'j ttxolil b'a'n ch'iysb'il kye k'wal, qe txin, kyuk'il q'apoj, toj tumel tzalajsb'il ex b'a'n ka'yb'il kye. Aqe ch'ixpub'il nkub' kyxima'n aj txi' aq'unet ttxolil. Aqe mamb'aj, txub'aj ex ka'yil k'wal jaku kub' kyximi'n toklen ch'iysb'il kyk'wal toj tumel xim, tu'n tkub' najset yajb'il k'wal. Aqe ojtxi tumel ch'iysb'il k'wal kukx nchi ex b'inchet. Ma txi b'ant wu'na tu'n ttxolil ma tzaj yek'in tu'n txi b'inchet jun b'a'n ch'iysb'il kye wala, jun b'a'n kychwinqlal kye, ex tu'n kyok k'ujlet toj tzalajb'il, b'a'n tumel ex tu'n tten tk'ujlal kyi'j. Ma tz'el b'ant qu'na, ex ato'ya toj xnaq'tzb'il lu. Chi ex xnaq'tzet txub'aj, nqo txokina kyi'j txub'aj tu'n kyul kanin xnaq'tzal quk'il. Ex qa ma chi ex xnaq'tzan kyu'n kyman tu'n kykawin toj yajb'il, b'a'n tu'n tjayet jun tumel tu'n kyok ka'yin k'wal toj tzalajb'il. Toj tumel aq'unb'il ttxolil ka'yb'il k'wal, ma txi qka'yin jun ch'ixpub'il kyxim ex kynab'il toj kyja ex toj kykojb'il. Toj nxima qa aju ttxolil b'a'n ch'iysb'il k'wal ok onin b'a'n toj nkojb'ila, tu'n mixti' chi kub' kyyajin mamb'aj kyk'wal, tu'n kyxi kawin toj b'a'n tumel. Aj qyolin toj tzalajsb'il ok onil b'a'nxix.